Tangade, sitade kala lirü te. Ama, zikuli guru dele, zikuli guru. Te 就是 mi de kana lirü. Te aza pi, pi te la tsuma hing lo pi bi kwa. Ama, kana lirü, te 就是 zikuli guru de, zikuli guru. Pizza te 就是 zikuli guru. Dusa. Mi de kana lirü diso. Te, chiza, te, ziku pi su kana lirü na shupi lirü chini za pi ko. Ra te ro ro pi ko. Ka to te ro, o to ni che, da zikan zi che pi, nku ko. Ziku pi su. 那讲比斯的就是 shupi lirü na 了一股出天，比如一股天的那些，哦了，我说卡扎， 卡扎的老了，黑米的盖着个老了，老么啦啦，哦了，马啦，出大个，六么啦，哦。 La o leo hei ta ko ne, ga himir ka lo, li lo ko su de ka, ka re du ka na, mtsre la, te ti, mtsre tsua. Re ki ki de la se, ti ki ki da tsua. Ka, mo, du ka la o tsua. Mer ko chi o tsua ka, te la o leo himir ka re ka. Loli lo ko su de le, wa, to, o lu te te, ka achi me tiang go. Guru nze, la kan ze, shi kan ze, mo ka ta la, o lu hita. Ka cha te, ziku che te, ziku, zibu che te, zibu ngu de, ti mi de. Zibu, ziku pi su, zibu che te. La chi za ngi pi za, chi za, pi pi za, pi ji pu pi za, pi ji pu pi za, shi li pi pi za. Cha chi ni za chi zu pi de, sa pi zu, li pi za, 都是 chi ni za pi le, pi zu pi za, 都是 pi ji pu pi za, de shi li pi pi za de. Mo, zibu te te le so ko nyo ka. Zibu te pa ziku te le so ko nyo te, he, mo, ni pu mi ko nyo ka. Ko nyo le, na me, ju na hi, mo, ju na ju so, mo, ko ji ki, mo, ba te, zu zu ma ka ti ki ji mo, ti ki zu zu ma ka, ku ju, ti ki ku ju pi za le de, de na yo ko ko pu so ye na ko ra ti ki, wa ba ra ti ki, ti ka, ti ka ma mi sha le o. Ki da, khu ju pi za, la kon jo, te le ha kon jo ka. Kon jo, tsu pi te le so kon jo pi za le, ti kya ba, ba ba za ko pi kya ba da, mi mo, sha ka, chi ka de ka da mo, chi ka de ka da mo, ko za, te le kon jo, ki sha, mi ki sha pi za, to te. Ki shi le a da, pa za o le o, mo, shi pi za da, mo, pa za da, o, la la ha, ga ha da, 干哈的哩真多，干哈的说了咯哩真多，对米干，么米干，么， 你信吧，就是几天的说了没可吧，都是的，都不是给谁嘞，都不，么，不被个是的。来，吃的的，怎么你看，我讲没讲？ Te ka chi te te, mo, re gu liu cha kua ka, zira la se, zira te ki te tabu nika kho da ka, nika la zira mo, re zi, nika la se, kutu liu li shi ko de re. Kutu liu re gu chi la, jupu sa phu ka, sa gumi sa sa ka, la de kutu liu li chi, de pa pa, pa pa, gu ju ju mo, chi ju ju mo, ho ya shi sha ka, shi pi ti pu pia ka, shi pi ti pu zua ka, ni re ma ka, tar de, tar de, da mo, ma de chen chen, sha bu bu ma ka, mi li wu ka, ta, mo, mi li wu ka, ka sa ka, ki lang gu ta ka, ki lang gu ta le pa pa ki chua, ka tar, mo, ma mi li wu ka ti ki, ho la, o, nga la, tharü de, tharü amila ma che che, u che jo ma ka, tharü la, ka ka, omi ka ka tharü la, u che ka, ting nga po shi she, mo li gu, o mo mi li gu che ki, ki la ngo ta la, nga la shi shi de. Asa de, bi bi za chi ki, kana lirü na, shu lirü bi bi za de, mi li, pa pa chi ki ba de, pa pa chi ki de la se, kutu li li cha ro. Na, li gu tia na, mo, ma, tini po te, tar su ti ki te, la se, shipe ti pa tiang ko ta ka la se, ju po wa cho ka la leo ga pa. Lo, lo, le su ko. Shipe ti po. Tang ka. Le, tsabi ni kwa kwa cho mi cha. Sa chi ju shiro de. Ma lo, kwa jo. Te tumi hwa ka jo, hong ko ji de cho ji de pe ka ko ji na ka ko jo. Ho, ti ko ji la ji na po ga so pe de ji pe ja. So pe de mi ja ho, so pe de ji pe ji, so pe de mi ja ho, ti ko se de. Ngo ko mi ji de cho ko mi ji de ho, ngo ko mi ji sa ngo pi ja hang mi ji ko yo na mi ji sa. Mi ja cho cho ho, yo sa ho. Sa. Fu ze la ze nzi ga ni, nzi ze la ze pi ga ni, pi ze la ze te shi po dio po te dio ga ni. Dio ye lo mo ma ga la, lo ye lo ke te ma jo ji, ti ke re da chi ma be, tsi cho ri dao mo ma bi, ja re nga ma tsi, ngo phe ju ju ko. To yo nga ma tsi, su phe ju ju ko. Hi yo nga ma tsi, vi phe ju ju ko. Ri la i ji na pu yo ko da, re so pu te ji pi ji, i so pu te mu mi ji. To mo mo te to ko li ma na, pi mo mo te pi ko li ma na, tsi so tsi te tu nze li ma na lo ngo. Re so re te pi nze li ma na, lu lu mi chi re bo i ga za mai nai te. I ga pe ga tsu, vi ga so lo te i ga pa, i ga sa ja la ko te li chi. I ke ji do tsu, hon bo so ge i ke pa. I ke shi je te ko te li chi, sha me do yu liu ko lo po ngo. Te je la i ji na pu yo ko te, re so pu te ji pi ji, i so pu te mu ni je. To mo mo te to ko lo li na, pi mo mo te pi ko lo li na, tsi so tsi te tu nze lo li na, re so re te pi nze lo li na lo ngo. Na lo mi chi re bo i ga za li na, i ga pe ga tsu, vi ga so lo te i ga pa. I ga sa nya la ko po li chi, i ki ji do tsu, hon bo so ge i ki pa, i ki shi ji te ko po li chi ma. Sha mi do yu liu ko lo po ngo te. Yo hi o re li na, lang ge go ko lo li na, tsi pri ke da zo li na, ve lu ki da zo li na, la ju mo te che ga ni. Tsi ju mo te du ga ni, be ma ga ni, li ga ni, li ma ga ni te shi che ga ni. Zi le mo jo jo, mo le ko jo jo, shi le bi jo jo, zi jo ko jo te shi che mi jo i ma. Ka na li ru de, a shi mi yo da sa ne, chum ba he de. To li jo na de. Ai, ka na li ru, nu do so ko li ma mu, ko ri da yu ma za ni ko ri da te shi ji xie. Zo zi na ma bi zi ti se ma zi. Za ri ma bi cho ni ma zi lo. Ai, la tsu mu he se, no do so ko lo li mu, ko ri da yu ma lo li hi. Nyi khorü da shürü lo li hie rozü nali bü nzüti seli bü nzüti te seli zü long. Tsahorü li bü cho nyi li zü long. Ae kana le ro no. Lo so khu te lo li ma khorü da yu ma lo li hi nyi khorü da shürü lo li hi. Zü nali bü te nzüti seli zü tsahorü li bü cho nyi li bü. Ae kana le ro no yo mo so khu gu so khu khe ma yo so khu mi ma yo long. La tsu mu he se mo shi te. Zo kya yo so kha ta lo kya yi go yi lo nje yi me chü mi ti lo ngo. Ngo ja ka te yin zhong ka ne. No no de za zhong. Yi me chü mi ti lo ngo. Ae. Chü mi ti lo ngo. Chü ko ko chü da chu. Rü la chü chung de. Chü ko ko chü da chu chü. Chü so ha no so lo do te chü lo se lo pa hi. Ngo shi te. E chü njo lo da njo chü ho lo da ho. Ngo shi te. Zo la zo fe ta lo njo. Gu la ba da li ma ka ho la hi da li ma ka. Ae chü chi go ke ka da ta lo chi. Ngo shi te. Ti ni da da se da bi ti to me ti ni khan ze se khan ze ti hi me long. Ae nda ba rü ku phu tha te di liu cho me se rü ka phu ma tha long. chi la li da li ma ka. Ngo shi te che mi he ro ti pha ta lo ka long. E che mi he ro ti pha su ngo shi te. Ko ju ju da ju le me ju ju da ta mi to me ju ju da ju le. Fu zi lo da ta mi to long. Fu zi lo da ju le ya zi lo da ta mi to. Ya zi lo da ju le shi lo shi lo ju da ta mi to shi lo shi lo ju da ju le. Shi lo ju da te ju le. Shi lo so tha khe mi jo long. Ae che tu te shi go du zi tu ngo go du long. Ae so ha no so lo du te la tsu mu he se ji ji ti ya so ngo shi te. Phu ko nda sa se zi mi jo ko ti ya su yo ma nyu jo ji ti ya su yo ma nyu long. Jo hi ti ya su ngo shi te. Jo hi ti ya su yo re ngo shi te yo shi tsi ma nyu jo bo ma nyu long. E la tsu mu he se. Bei la tsu mu he ngo shi te. Bei ji ji nu. da ta lo sha lo ngo. Mei ji ji nu nu mo so. Yore pha anu ja so yore pha lo ngo. E nu ngu ve ngu ja phi, he ve ngu ja phi la le. La le li ma ngu tho ngu tse so go ta mi chi la le yo da ta lo ko lo ngo te. E la tso me he ngu shi te yo la se a ve ngu lu ji khu tho da ji gu ta ti chi ngo shi ngo shi te. So ha no sho lo du te. Phu ko nda sa se zi mi kyo gu ti ya su ngo shi te. Sa la mbe chu pa shi shi ji pu pa he shi ko kha pa. A ve ngu lu ji khu tho da ji gu ta ti. Ji gu ta ti. Hi lo ngo. So ha no sho lo du te. So ha no sho lo du te. Ngo shi te phu ko nda sa se zi mi kyo gu ti ya su ngo shi te. Sa la mbe chu pa shi shi ji pu pa he shi ko kha pa lo ngo. A ve ngu lu ji khu tho da ji gu ta ti ta ti hi ngo shi te. La tsu mu he se la tsu mu he se. Mbe a phu ti gu su ngo shi te. Li ma ngu tho ngu tse su la le. La le ti da ta ti cha le ngo. E phu ko nda sa se zi mi kyo gu ti ya su ngo shi te. La tsu mu he mbe a phu da ta lo sha. Mbe a phu nu. Ni ma ngu tho ngu tse su a pha lo le la ma pha ngai ti be ngo te. E la tsu mu he te mbe a phu ti gu su ngo shi te. E mbe mi ji nu a pha lo le la ma pha ngai ti ho lo ngo. E phu ko nda sa se zi mi kyo ti ya su ngo shi te. Nu li ma ngu tho ngu tse su zi le kha zi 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 le kha ma tha. Ma pha ngai ti mbe lo ngo. Zi le la ma tha ngai ti te. Ngai le u ti mbe ru. Nzi gu mbe ru. Ai phu ko nda so ha no sho lo du te phu ko nda sa se zi mi kyo ji ti ya su. Zi mi kyo ji ni ko se ya ti. Zi mi kyo ji ti ya su ngo shi te sa la mbe chu pa shi shi ji pu pa he shi ko kha pa le. Pa le a ve ngu lu ji khu tho da ji gu ta ti hi lo ngo. La tsu mu he se mbe a phu nu li ma ngu tho ngu tse su ngo shi te. A pha lo le la ma pha ngai ti be lo ngo. Mbe a phu ti gu su ngo shi te mbe mi ji nu a pha lo le la ma pha ngai ti ho lo ngo. Ai phu ko nda sa se zi mi kyo ji ti ya su ngo shi te. Mbe a phu nu li ma ngu tho ngu tse su ngo shi te. Zi le kha ma tha ma pha ngai ti mbe lo ngo. Ni tha yi ngai ma ba me nga. Isü ju ta sü lo chila nu. Abenz de. Ba he o ju ta ko nu. Abenz de. Ba he. Mai. Ba he kita ko. Oh, isü ju ta de. Chi chi mi cha shi, chi shi mo nga ba ka jan da. Shishi jipupa, shi, salam ba chupa, shishi jipupa, pale awe ngulu jukhu toda jigu ta timbe. Latsu mese mbe apunu lima ngu tungu tse su ngu shite. Apalo le lama pang ti belongwa. Ai latsu mete ambe apu ti gu su shite. Bai mi jeno apalo le lama pang ti holongwa. Sohano sholo do te ngo shite. Phuko nasa se zimi kyo hin ti ya su ngo shite. Zimi kyo hin ti ya su ngo shite. Salam ba chupa, shishi jipupa, hashi ko khapa. Awe ngulu jukhu tuda jigu ta ti hi ngo shite. Latsu mese mbe apunu lima ngu tungu tse su lale. Tida ta ti chale ma. Mbe apunu apalo le lama pang ti belongwa. Te. Phuko latsu mese mbe apu ti gu su ngo shite. Bai mi jeno apalo le lama pang ti ho shengo. Ai latsu mese mbe Ngo shite. Sohano sholo do te. Phuko nasa se zimi kyo hin ti ya su ngo shite. Bai apu da ta lo sha, bai apunu lima ngu tungu tse su zile kha ma ta. Lale riga ta lo chi lo, chi ro ngo. Zimi chi te te te. Ni cha si zinda ti la go. Nga bai ka jar lo. Ni cha si ti. Ti la ka jar. Ka te te ti ra su de. Lima. Ne sa. Latsu mese bai apu ti gu su ngo shite. Ngo shite gu ngo. Phuko nasa se zimi kyo hin ti ya su ngo shite. Ni ma ngu, ngu ngo su, bai apu ti gu su ngo shite nu. Ngu ngo su te li ma si ni. Bai a tsu me se bai a pu ti gu su ngo shi te. Phu ko na sa se zi mi kyo hi ti ya su da ta lo sha. Ni sa khu sa zo kha ta zo, shi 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 zo kha ta zo, tho khu tho zo kha ta zo ngo su te. Ngo su te. Ni kha ta te vu mu ji mu ngo su dia lo ngo. O, phu ko na sa se zi mi kyo hi ti ya su ngo shi te. Phuko nda sa na lo mi do. Bai la tsu me se bai a phu ti go so yo. Ngo shi te yo da gu ngo so te li ma se. Ni sa khu sa zo kha ta zo, shi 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 zo kha ta zo. Tho khu tho zo kha ta zo. Sa khu sa zo kha ta zo. Ye yo da ta lo sha lo ngo. Bai mi je no phuko nda sa se. Ngo shi te, zi mi kyo hi ti ya su da, ta lo sha, su nu da yu li so khu sha su nu ma si. Sa khu sa zo kha ta zo, shi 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 zo kha ta zo, tho khu tho zo kha ta zo, ngo so te, ne kha ta te, vu mu ji mu ngo su dia lo ngo. Sa ji so ve su, kyo hi ti ve su, chi le sha kyo nga da ni kyo nga le ngo so te. Pi ku. Sha kyo. Ka sa pi ku ti liu so kyo hi li ni kha ta chi ngo so te. Ba la gu tsi kha ta ndyo e ngo so te. Ga da shi ji so chi su kyo ji ti liu kha ta chi ngo so te. Kha ta khe ngo so te. Kha ta te vu mu ji mu le than zi ko pi pho le vu nji ngo so dia lo ngo. Kha ta te ga da kyo hi li ni kha ta chi ngo so dia lo ngo. Kha ta te tsi ro li ni chi ngo so dia lo ngo. So ha no sho lo do te phuko nda sa se zi mi kyo hi ti ya su ngo shi te. Tha ji pi ji ngu ku ngu ya su ngo shi te. La tsu mu he se ni yo. Nu ha nga ha. Nu chun ba yo. Nu ha nga ha nzin zi li. Ta lo mu ngo so ngo shi te. Phuko nda sa se ngo shi te. Yo e zi mi kyo hi ti ya su nu ha nga ha nzin zi li ma hu. Kha gu yo e zi mi nyu su te. Ngu ve ngu ja pi, ha ve ngu ja pi la le. La se, yo e nji phu so tha zi li da si gu te, yo e zi mi. Kyo hi ti ya su te da ko ngo. Tha ji pi ji ngu ku ngu ya su ngo shi te. Bi ze ngu liu so la se mi ta ta. Ngu ja pi so ma za, ti ja pi li ma lu lo, li ma lu te. Li ma lu ngo, ngo te. La tsu me he se ngo shi te. La tsu me he se ngo shi te. Bi ze ti liu la le mi ta. O li ma ngu tu ngu tse su. Ti la la le mi ta ta ngo shi te. Ngu ja pi so ma za, ti ja pi lin ji pe long. Ngu ja pi so ma, ti ja pi lin ji li. Phu ko nda sa se, ngo shi te. La phu ko nda sa se, ngo shi te. Tamü talo sha. Tho, sakhu sazo tahong tso, hrishi hrizo tahong tso, thokhu thozo tahong tso lo ngo. Ai, bala gutsi tahong jo. Ngo lo ngo. Ai, gada dogu so lyo so, kyo hin ti lyo tahong khe lo ngo. Gada shi so chi so ngo shi te. Kyo hin ti lyo so tahong chi lo ngo. Gada sa ji so ve so, kyo hin ti ve tahong chi lo ngo. Gada kasa pi ku so lyo so ngo shi te, kyo hin ti lyo tahong chi lo ngo. Shi, ai, tahong ngo shi te. Shirka ti cha su. Shirka, no pe de shirka, shirgong, ngo de shirgong kar. Shirka ti cha su te la se, thaji piji ngu ku ngu ya su, talo cha lo ngo. Shina ti cha su ngo shi te, la le la chu mu he se, talo cha lo ngo. Beitho ti cha su la le, la chu mu he se, talo cha lo ngo. Ai, phuko na sa se, da talo cha lo ngo. Ai, so ha no sho lo do te, phuko na sa se, zimi kyo hin ti ya su ngo shi te. Hen shi ru tso ti tso la le, ji bu tho ju gu da ta lo kho to. Phuko na sa se, phuko na sa se ngo shi te. Ai, kha gu te, yo yi zimi kyo hin ti ya su, hen shi ru tsu, ti tsu la le, ji bu tho ju ju da lo kho to, kha gu shi le yo yi nji phu so tha zi li da si gu te, yo yi zimi te da ko lo ngo. Ai, thaji piji ngu ku ngu ya su ngo shi te. Ha go zi su, ha go, o, ndu go zi su, ke le ha go chi le hi ngo. Ai, la chu mu he se ngo shi te. Hen shi ba mi na cha pa, hen shi ra mi na cha pa, ngo lo ngo. Hen shi ru tsu ti tsu so ngo shi te, ha go zi su phu le ndu go chi le ju, hen shi ra mi na cha ngo shi te, nu ve nga da ko, nga ve nu da ko. Hen shi ru tsu ti tsu so ngo shi te. Latsu mühese la se. Phuko na sa se nji phu so tha zi li ju lo ngo. Ai, phuko na sa se. Yoi zimi te. Nga ba chi sulu ki sa de, ne. Ndi ba. Phuko na sa se ngo shi te, yoi zimi te. Kana le ru le simi. Le, kana le ru le simi dia lo ngo. Mi te le ru le simi dia de. Lu te va lu pa su dia lo ngo. Ka ri te, chi ka ri dia lo ngo. Phuko na sa se zimi kyo. Zimi kyo he ti ya su ngo shi te. Latsu mühese tami kolo ngwa. Thaizi pizung mare ro latsu mühese pa hiro. Tami, latsu mühese ta tami kolo ngwa. Latsu mühe phuko nda sase. Sohano sholo do te zimi kyo hin ti ya so gu. Ngushe te kyo le phu na so me se ne na tami kyo lo ngwa. Ko kyo ne da kyo, gu kyo ne da kyo. Ko kyo ne da kyo, ri kyo ne da kyo, shi kyo ne da kyo, se kyo ne da kyo lo ngwa. Ai, latsu mühese mbe aphu ti gu so mi shi mi pa hi lo ngwa. Mi shi mi pa hi te ngushe te, latsu mühese yo. Yoko talo to ngushe te. Phuko nda sase zimi kyo hin ti ya so ngushe te. Ai, latsu mühese zimi kyo hin ti ya so ngushe te. Sohano sholo do te latsu mühese yo. Mi shi mi pa hi latsu mühese yoko talo to ngushe te. Sohano sholo do te phuko nda sase zimi kyo hin ti ya so ngushe te. Latsu mühese yoko zokya, zokya yo so kha talo kya te. Zokya yo so kha talo kya yi go yi lo nje ngushe te. Ai, latsu mü phuko nda sase zimi kyo hin ti ya so ngushe te. Salam ba kyo. Salam ba kyo pa, shi shi ji po pa, hen shi ko kha pa. Pale abe ngo ji ko to da ji ko ta ti hi. Ta ti hi te ngo. Latsu mühese ji ji ti ya so ngushe te. Kha go te. Kha go te. Ji bo ti cha ke le yo lo ti da ngushe te yo. Yo che shi ti che chi le ti da tami ko ngo te. Ko lo ngo te. Ai, ti la le, ti la le. Nai ga ha ju da, ga ha ju da, chi li ju cha le mo te. Ai, zimi ti ya te, latsu.